हमार सबार ताने खुसीर खबर। से अनेक साजा, अलित बोठिया पानी। हमार गाउन, हमार बाजन परिवार तमार बादे जात्रा, गर्वासी आर छठ पाबनीर उपलक्ष्यत डान्स प्रतियोगिता लिए आसिछे। गान गीत बर हाचे अनेक। छोट बड गटे दादाभाइ दिदीबहिनीला भाग लिबा ना भुलन। डान्स प्रतियोगितार नियमला। तामुरी खबर बरा मजा। नम्बर 1, इड प्रतियोगिता जेड हबी समुदायसे छोट बड चंगरा चंगरी जायबी भाग लिबा पाबे। नम्बर 2, भाग लिबार ताने कोच आदिवासी व राजवंशी गीतत नाचे भिडियो बेनाए कम्तित 1 मिनेट 30 सेकेन्ड तथा बेसी हले 5 मिनेट तक मात्र बेनाए नाम ठेगाना उल्लेखित करे भिडियो खान हमार पेठवा लागे। नम्बर 3, भाग लिबार प्रतियोगिताला एक झन अर्थात् दुई झनिया डान्सलाक मात्र समावेश करा जाबे। धान बुनिम, पाटा बुनिम, खाबु सुका दिस। नम्बर 4, सहभागी सबाय हमार फेसबुक पेजड लाइक, फलो आर युटुब च्यानलड सब्स्क्राइब अनिवार्य करवा हबे। धान बुनिम। नम्बर 5, विजेतालाक प्रथम, दोस्रा, तेस्रा क्रमशः रु 2000, 1000, 500 टका अनलाइन रिचार्ज दे सम्मान करा जाबे। तह बुनिम खामुसु काटी सिठा, मग मसिया। नम्बर 6, प्रतियोगी सबाय पेठवार भिडियोला भोटिङ बादे कार्तिक 10 या अक्टोबर 26 से पोस्ट करा जाबे। कांगत लिए हाल जंगल सबाय कते जाबा। आर इच्छुकला कार्तिक 30 नोभेम्बर 15 तक भाग लिबा पाबे। साथै कार्यक्रमर अन्तिम समय मंसिर 15 गते नोभेम्बर 30 तक मात्र रहबे। मुरी खबर बरा मजा, हाल बहिते गान। नम्बर 7, विजेता घोषित मंसिर 17 गते डिसेम्बर 2 तारिख तमार भिडियो खानत करवा लाइकला 60% आर समिति निर्णय 40% आधार माने विजेता बेनाल जाबे। हमार गाउन, हमार बाजन परिवार। धन्यवाद।